अज्ज में तुसेंगी बुरे साए बारे च दस्सने जा दी आं। जिʼयां आखदे हैन लोक कि इंसान दे अंदर बुरियां आत्मां घुस्सी जंदियां, साए घुस्सी जंदे और ओह् लकोंदा, बरठोंदा, अपने शरीर गी तकलीफ दिंदा, कपड़े निं पांदा, उसी पता निं होंदा कि में कुत्थें आं जां में केह् करै दा आं। इक इंसान ऐ हा इʼयां ही, ते में नुहाड़े बारे च तुसेंगी दस्सने जा दी आं। ओह् नौजवान इंसान ऐ हा, ओह् रौंह्दा ऐ हा चिखां होंदियां जित्थें, ते जित्थें इंसानें गी दफनांदे। ओह् कदें बी घरै आह्लें काबू निं औंदा। उंʼदे घरै आह्लें बड़ी कोशश कीती कि अस उसी ठीक कराऊं, लेकिन कदें बी उसी ठीक निं करी पाए। बड्डियां बड्डियां जंजीरें कन्नै उसी बन्नी रखदे ऐ हे, लेकिन ओह् तां बी काबू निं आंदा ऐ हा। तां इक दिन यीशु मसीह नदी पार करियै नाव बिच्च जा दे ऐ हे, ते जिʼयां ही उस इंसान कोल पुज्जे तां नुहाड़े अंदर जेह्ड़े बुरे साए ऐ हे, ओह् आखना लगे कि यीशु मसीह, तू असेंगी की खत्म करने गी आया ऐं? तू असेंगी नश्ट करने गी की आया? अस विनती करदे आं कि तू असेंगी नरक बिच्च ना पा, अग्गी बिच्च ना पा, जेह्ड़ा ओह् सूरेआं झुंड चरै दा ऐ, तू असेंगी ओह्दे बिच्च भेजी दे। तां यीशु मसीह ने उंʼदी विनती सुनी, आखेआ, इस इंसान कोला बाह्र निकली आओ। तां ओह् उस्सै बेल्लै बुरे साए उस इंसान बिच्चा निकलियै ते ओह् सूरें झुंड बिच्च चली गे। ते ओह् सूरें झुंड उस्सै बेल्लै नदिया च पेइयै मरी गेआ। ते ओह् इंसान दुश्ट आत्मा सा आजाद होई गेआ। ते ओह् इंसान दी जिंदगी बिच्च आई गेआ। ते ओह् स्हेई सलामत यीशु मसीह दा शुक्र करियै अपने घर गे। तां में अज्ज तुसेंगी बी आखना चांह्दी आं कि थुआढ़े घर बी जां थुआढ़े लाग्गै बी इʼयां लोक हैन जिंʼदे अंदर दुश्ट आत्मा हैन, साए न, उʼनेंगी परेशान करदे न, ते कोई बी उʼनेंगी ठीक निं करी सकदा ऐ, तां तुस बी यीशु मसीह कोल जाओ और दुआ करो ते आखो कि यीशु मसीह, तू असेंगी ठीक कर। जिʼयां ओह्दियां आत्मां, जेह्ड़ा इंसान ऐ हा, चली गेइयां छुड़ियै, तां यीशु मसीह दा नांऽ सुनियै जिʼयां नुहाड़े शरीर बिच्चा चली गेइयां, तां ओह् थुआढ़े शरीर बिच्चा बी जाई सकदियां हैन। तुस बी आखी सकदे ओ कि यीशु मसीह, तू असेंगी चंगे कर।